Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын ковидлэсь дунтэк эмъюмъёс сётъяны кутскизы. Соос диагноззы зэмам но доразы йӧнатӥськисьёслы чакламын. «Сю умой ужъёс» ӵектос азьланьтӥське Кияса ёросын. Со улсын Вуж Сальяысь школа-музей дуно экспонатэн узырмиз. «Аныкай» медиашкола улсын атайёслэн нырысетӥез видеоблогзы кылдӥз. Валче медиапрактикум Удьяди гуртын ортчиз. Удмуртиын ковидлэсь дунтэк эмъюмъёс сётъяны кутскизы. Препаратъёс диагноззы зэмам висисьёслы, кудъёсыз доразы йӧнатӥсько, чакламын. Выделено на это 60 миллионов рублей региональных средств. Все лекарственные препараты, которые относятся к препаратам, рекомендованным Минздравом России, это перечень из 11 препаратов, включая противовирусные препараты, препараты для профилактики тромботических осложнений и антибактериальные препараты, уже закуплены. Туннэлы ковидэн черламъёслы 268 комплект эмъюмъёс сётэмын ни. Матысь дыре шаерамы эшшо препаратъёс вуозы. Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоен эмъюмъёс басьтонлы 56 миллион манет тыр огкыл гожтэмын. Нош ар пумозь 7 сюрслэсь ятыр пациентъёслы препаратъёс висъяны чакламын. Ковидэн висем муртъёслэн со черлы пумит мугор люкетъёссы, антителаоссы кылдо. Соин ик коронавирусэн нюръяськонын сыӵе адямиослэн вирзы туж кулэ луэ. Элькунмы ковидлы пумит плазма куто трос пол донор луэм улосчиосмылэсь. Коронавирусэн висисьёслы вирзэ сётэме сярысь вераз элькун тӧро Александр Бречалов мерлыко вотэс бамаз. Но нырысь ик эмчиос тазалыксэ эскеризы: вир сётӥз, ЭКГ, инфекциослы анализ лэсьтӥз. Со сяна, вир сётон азьын дасяськыны кулэ. Куинь нунал ӵоже эмъюм, курытсэ юыны, ӝыт кӧё-вӧё сиськыны уг яра. Та дыре элькунамы ковидлы пумит 50 литр пала, нош со 200 доза плазма люкамын. Донор луыны быгато 18 аресысен адямиос. Вазиськоно Ижкарысь вир сётонъя станцие. Элькунысьтымы предприятиос шыръяса ужаны дышетско. Со понна улонэ пыӵа ужлэсь пайдазэ ӝутонъя йӧскалык ӵектос. ИжГЭТ-ысь троллейбусъёсты тупатонъя цехын кылем арысен выльдӥськонъёс мыно. Ӧнерчиослэсь ужан интызэс воштэмен, троллейбуслэсь куд-ог ёзэ тупатыны арня пала дыр кошке ке вал, табере кык нуналскын вутто. Азьвыл 16 троллейбусъёс огдыре ремонтын сыло ке вал, али витез. Выльдӥськонъёс ӝоген мукет цехъёсын но кутскозы. Йӧскалык ӵектосэ элькунысьтымы 39 предприятиос пыризы. 15-аз ёзэтъёссы адӟем карымон шуыса пусъемын. Вуоно арын 17-аз предприятиосын чакламын. Йӧскалык ӵектос 2024-тӥ арозь улонэ пыӵалоз. Со чотын ужлэсь пайдалыксэ ар ӵоже 5 процентлы йылэтыны кулэ. Ас кожазы ужасьёс понна кун ласянь юрттэт вуыны ӧдъяз. Россия кивалтэт пуктэмъя, соослы «Мой бизнес» центръёсын услугаос сётъяны кутскизы. Туннэ элькунын 6,5 сюрслэсь ятыр адямиос асьсэ кожазы табыш потто. Кылем толэзе 30 пала адями «Мой бизнес» центръёс пыр выт тыронъя, маркетингъя, удысэз азинтонъя, юридик юанъёсъя валэктонъёс басьтӥз. Сыӵеос понна чакламын микрозаймъёс но. Капчиятэм ставкаосъя коньдон ужбергатонэз азинтонъя фонд пыр сётӥське. Удысэз нуон понна 500 сюрс манетозь уксё басьтыны луэ. Сьӧлта черкогуртын покчи классъёслы выль школа ӝутыны федерациысь 133 миллион манетлэсь трос коньдон вуоз. Субсидия висъяны Россиысь Федерал Кенешлэн реез соглаш луиз. Та юанъя кичӧлтӥсез вал Удмуртилэн Кун Думаысь депутатэз Андрей Исаев. Вераны кулэ, школаез ӝутон ужъёс кутскемын ни. Та нуналъёсы ужъёс мыно, стенаосыз ӝутско, кыкетӥ этаж ӝутске ни, тани куазь но милемлы как раз юрттэ шуод, тани сӥзьыл шуныт, соин ик школамы милемлы потэ туж ӵаляк ӝутске шуыса. Кызьы милемыз оскыто, сентябре ми одно ик дышетскыны кулэ школаын, озьы со мед луоз. Али оборудование заказто, мынӥсько торгиос, одно ик ми малпаськом, что со лыдӟисьто коньдон луоз шуыса. Удмуртиын йӧскалык печатьлэн нуналэз кылдыны быгатоз. Со сярысь Кун Кенешлэн пресс-службаез ивортэ. Депутатъёс йӧскалык печатьлэсь нуналзэ 4-тӥ тулыспалэ пусйыны ӵекто. Со нуналэ 1915-тӥ арын «Войнаысь ивор» нырысетӥез удмурт кылын газет печатласькыны кутскиз. Туннэ со лыдӟись доры «Удмурт дунне» нимын вуэ. Озьы ик депутатъёс буре ваён дыръёсын лыдметэ ньыль тодмо адямиослэсь нимъёссэс пыртонлы огкылысь дурбасьтӥзы: Максим Прокопьевлэсь, Геннадий Корепанов-Камскийлэсь, Надежда Дуровалэсь но Иосиф Наговицынлэсь. Нош Кияса ёросын Удмуртилэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадъёссы азьланьтӥсько. Одӥгез соос пӧлысь — «Сю умой ужъёс». Та проект улсын ёросын синпелетъёс утялтэмын, лыдӟиськонниосы книгаос кузьмамын. Нош Вуж Сальяысь школаысь музей сэрегазы туж вашкала но дуно экспонатэн узырмиз. Та гуртын ик улӥсь Парфёновъёс дышетсконние вӧсяськон пу тэркызэс вайизы. Вӧсяськон тэркы аслэсьтыз интызэ школаысь музей сэрег ӝажыосын шедьтӥз. «Жаль ӧвӧл-а?» юанлы Елена Парфёнова вера: вӧсяськон арбери бере, медам костаськы, соин интыез чапак татын. Мон пичи дыръям со вал сылал тырон. Но нэнэ верамъя, нэнэлы али 85 арес ни, со пичи дыръя та тусьтыен солэн атаез потта вал куалае. Со куаламы но милям табере ӧвӧл ни. Вот та тусьтыез со потта вал куала, вӧсяськыны. Парфёновъёслэн кузьмаськонзы таяз радэ ёросын ялэм «100 умой ужъёс» ӵектос улсын ортчиз. Вазиськисьёс дасо пала ни: одӥгъёсыз синпелет котырез утялто, мукетъёсыз лыдӟиськонниосы книгаос вайо, куинетӥосыз покчиослы шудонъёс вуро. Акцие пыриськыны быгато вань мылкыд карисьёс. Акциен ми адӟытыны турттӥськом, что милям Кияса ёросамы вань туж мыло-кыдо адямиос, кудъёсыз котьку дасесь юрттыны, ӟеч уж лэсьтыны. Нош Парфёновъёс сярысь верано на ке, соослэн умой ужъёссы уг йылпумъясько. Школа музеязы соос ӵем гинэ вашкала арбериосынызы вуо. Та вылын школаын ӧтиз сумка, нэнэлэн агаез Барышев Павел Петрович та сумкаен школае ветлэ. Учкатырон, олег валлы пушказ тоже лэсьтэмын. Парфёновъёс ик музее вайизы крезь, таӵеез, пе, Вуж Саляын гинэ вал. Ветлӥзы, со, наверно, УдГУысь дыр, соос ваньзэ, ваньзэ прямо сыӵе мертаса миллиметрен, сантиметрен, и соос пӧрмытыны таӵе именно Саля крезь. Вань со кӧня пасьёс, вискын кӧня сантиметр, кӧня миллиметр, полностью суредаса, но пӧрмемын-а со, ӧвӧл-а, мон туннэ нуналозь уг тодӥськы. Надежда Бочкарёва пусъе: висёнэн югдур капчигес луиз ке, Парфёновъёслэн ваем арбериосынызы нимысьтыз адӟытон радъямын луоз. Уго котькуд экспонатлэн аслаз тунсыко историез. Нош ёросын ялэм «100 умой ужъёс» акцилы йылпумъянъёс лэсьтозы шуркынмон толэзь пумын. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ӝож ивор вуиз Башкир шаерысь. Отын улонысь кошкиз Башкортостанлэн дано удмурт пиез, Россиысь гурт удысысь дано ужась, Кузебай Герд нимо йӧскалык премилэн лауреатэз Ренат Галямшин. Кылем арын Ренат Галямшинэз 70 арес юбилееныз ӟечкыланы вуылӥзы элькунысьтымы эшъёсыз. Вераны кулэ, со трос лэсьтӥз Башкортостанысь удмуртъёсты огазеян понна. Удмурт калыклэсь лулчеберетсэ, кылзэ, сям-йылолъёссэ утёнлы, азинтонлы, калыклэсь данзэ ӝутонлы вань кужымзэ понӥз. Самый забитыйгес нация вал ни со, конечно. Бигеръёс вотяк шуо вал, акай. Со сюлмо пушало вал на весь. Обидно было. Ас что, нациез яратоно. Ещё раз. Представь, вачтана пиналъёсыз, чтобы соос валазы, что удмурт калык но свой калык. Ренат Галямшинэн люкиськизы туннэ, ватӥзы вордскем гуртаз Вылысь Татышлыын. Удмурт видеоблогъёс тросгес мед луозы. Та малпанзэс улонэ пыӵатыны тыршо «Куара» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Со понна кылем арын анайёслы сӥзем «Аныкай» медиашкола усьтӥзы. Туэ анайёс борды атайёс но итӥськизы. Нырысетӥез валче медиапрактикум Кияса ёросысь Удьяди гуртын ортчиз. Марлы дышетскизы удмурт анай-атайёс но нылпиос, вералоз Анастасия Пушкина. Кызьы удмурт кылын аспӧртэм видеоблогъёс лэсьтоно, та тунсыко ужлы «Аныкай» медиапрактикуме вуэм удмурт семьяос дышетско. Умойгес дасяськом ке, эшъёс, ӟечгес видео бичан чеберманмы ортчоз, бен ведь. «Аныкай» ӵектосэз «Куара» огазеяськон малпаз нимысьтыз удмурт анайёслы. Кутскизы кылем арын. Анайёс удмурт кылын блогъёс нуыны но пиналъёсынызы ӵош видео кылдытъяны дышетскизы вал. Соку проект Ижкарын ортчиз. Туэ дышетон ӵектос быдэс Удмуртилы вӧлскиз. Нош удмурт семьяослы лагерь выллем практикумазы тужгес азинлыкоссэ удмурт видеоблог бордын тыршисьёсты ӧтчазы. Куке Пургалан вал курсъёс, мон отчы ветлӥ, но кызьы шуод, мынам опыт вообще ӧй вал ужаны, ну, монтажен видео. Соин ик милемлы отын сётӥзы вал, ну, тодонлык но, куке тон ужаны кутскид, шуом, программаын уже. И раз опыта ӧвӧл, то весь кылдо юанъёс, юанъёс, юанъёс. И татчы лыктыса, со юанъёслы уже пыр-почгес валэктон сётӥзы. Бадӟым уж лэсьтӥмы ёросъёсысь анайёсын, соос понна кык нуналъем сессиос лэсьтӥмы. Таиз ужрадмы сӥземын удмурт семьяослы, ӧтимы ми вить удмурт семьяез, кудъёсыз ужало асьсэ блогъёссы бордын. Со анайёс пыриськизы со сессиосы, ми быръимы тужгес мылокыдо анайёсты, кудъёсыз азьланяз мылкыд каризы асьсэлэсь видеоблогзэс лэсьтыны. «Аныкай» проектэз паськыт вӧлмытыны луонлык сётӥз Азьмуртлэн фондысьтыз грант. «Медиапрактикум» ӵектослэн таиз ар понна йылпумъянэз — ньыль нунал ӵоже анай-атайёс видеолэсь куаразэ чеберматыны, видеоэффектъёс лэсьтыны дышетскизы, графической дизайнэн тодматскизы. Дышетскизы быдэс семьяен ӵош видео пуксьыны но сое чебер бичаны. Татын басьтэм тодон-валан, малпасько, котькудӥз но кулэ луоз, малы ке шуоно, туж сыӵе сжато вал, туж основноез и туж ваньмыз кулэ кадь. Соин ик, малпасько, котькудӥз тодон-валан татын басьтэм одно ик кутӥськоз улонын. Ми дышетӥськом егит семьяосты кылдытыны ӟеч видеоблог, ужаны дизайнэн, но ваньмыз мед лэсьтэмын луоз, сыӵе, ну, ӟуч кылын вераса, продвинутый уровеньын. Со сяна, та компетенциосты, кудъёсты ми татын сётӥськом, соос котькыӵе ӧрын туннэ нуналлы востребованный луоз. Пиналъёслэн нош асьсэлэн программазы вал: удмурт шудонъёс, удмурт мультфильмъёс, быдэс семьяен ӵош пӧраськыны дышетскон. Ушъяськымонэз пӧлын медиапрактикумын нырысьсэ атайёслэн но удмурт кылын видеоблогсы кылдӥз. Нош нылпиослэн удмурт кылын видео лэсьтыны табере мылкыдзы пуромемын. Анастасия Пушкина, «Иворъёс». Завьял ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем толэзь азьланьтӥське. Со улсын муниципал кылдытэтъёсын пӧртэм ужрадъёс ортчо. Ягул черкогурт Ижкарлы матын луэменыз быдэсак ӟучомиз ни шуыны луоз, но удмурт омыр отын лосъяське ик. «Ягдор» ансамбльысь нылкышноос гуртазы удмурт сям пыртыны тыршо, калык кырӟанъёсты быдэсто, вашкала дӥськутэнызы тодмато. Светлана Добрякова пумиськылӥз артистъёсын. Валя апай потали, самовардэ пуктали, Валя апай потали, самовардэ пуктали. Тани соос, «Ягдор» калык ансамбльысь артистъёс, ӟуч гуртын удмурт лулчеберетэз азьланьтӥсьёс. 33 ар ӵош ини соос. Адӟыто удмурт сям-йылолъёсты, быдэсто калык кырӟанъёсты. Арми келян милям вань, сюан гуръёсмы вань. Сэре куно пумитан, куноосты утялтон гуръёс. Турттӥськомы асьме татысь, Ягулысь поттылыны. Отысь-татысь солэсь, солэсь юаськом, пересьёсызлэсь юаськом, кыӵе кырӟанъёсты вал. Репертуарзы Ягул черкогуртысь люкамын ке, асьсэос апай-кенакъёс пӧртэм ёросъёсысь, гуртъёсысь люкаськемын. Костюмъёсмы но турлы, но таосыз, вашкалаосыз, сюлэмлы матынгес, шуо. 19-тӥ даурысен потэм мар ке, озь со дэремъёс, айшетъёс милям. И кыӵе ке но соос бордысь часькод ке, шуныт лыктэ, сразу тодэ лыктэ, кызьы соос чаг тылын пуко, кырӟаса, черсо, куо. Ведь со дэремъёс ваньмыз киын ужам ужъёс, соос огез но машинаен вуремын ӧвӧл. Евгения Антоновалэн айшетэз Бигер шаерысь, Огырчи ёросысь Варклет-Бӧдья гуртысь. Ачиз отысь уго. Ӵужанаезлэн ужам ужез со кие вуиз. Татын кык чукез, со сётъямын ини кык муртлы, та пужызэ синйылтыса, шуод ини, и соос тӥни чук поныса кельто. Аспӧртэм Ягулъёслэн ас вашкала дэремзы. Улысь картаез, итэтэз вакчи. Соин ик ваньмыз пӧлысь сое висъяны луоно, шуо нылкышноос. Собере мукет аспӧртэмлыкез но вань. Тани соослэн саессы тазьы лэсьтэмын та Ягулъёслэн. Да. Пускесэз ӧвӧл ведь милям сое. Или отчы кыӵе ке мукет басма озьы вурыло. Дэремъёссы, айшетъёссы сярысь кема вераны быгато «Ягдор» кышноос. Таӵе костюмъёс пӧрмытозь кыӵе сюресэз ортчемын, шуо. Киземын, утялтэмын, кутсамын, черсэмын, буямын, собере гинэ вуремын. Нош кӧня шуныт киос пыр потэмын, кӧня ӝожмыт кырӟанъёс быдэстэмын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.